Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Yenianga. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien ku Mbanza Kongo. Tala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkung'eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu vava, Kimvuka Kieto Kikongo Talk Show. Na YouTube tunina mwamu, na mwamu mpe Facebook tuna mwamu. Kansi o fulu tuvwandilanga, tubokelelanga kio vo vana nsanda. I dina vo unu kia lumingu, ngizidi diaka mpasi vo twiza twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. Ehe. Ndinga Kikongo kikilu i ndinga ntoma mwenanga kiese, yatoma vova, yatoma mokenena. I dina vo kwa yeno wonsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki, iluvene kiambote kieno, ngemba mfumu yakala yeno, ye lumingu tuyantikidi lwakala lwambote kwa yeno wonsono ye makanda meno mawonsono. I dina vo tubokasiana, bokela ngudi, bokela se, bokela nkaka, bokela mwana, bokela ntekolo, luiza twavwanda mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, i dina vo i Kikongo i ndinga eto. Ngizidi diaka o lumbu kia unu mpasi vo twiza diaka twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi uzeye ovo vava Kimvuka Kieto, vava nsi a nsanda, kikalanga mono mosi ko, tukalanga kaka ye nzenza okwiza kutukingulanga, tumokena yani. I dina vo unu mpe ngina ye nzenza ame wa kafu-kafu, nzenza ompwena ngina yani, kansi omono kilenda kunsunzula ko, yani mosi osinga kudisunzula kwa ndonga wonsono ita kutulanda, mpasi vo bazaya nani ngina yani, vava mbel'ame mokena yani, tunina yani mu nsinga, mpasi vo twasobana e ngindu, mpasi vo twakayana e ngindu muna ndinga zeto za Kikongo, muna kutusongela diaka o mama nkaka yeto katuzaidi ko, omono kize ko, yeno mpe luta kutulanda ke luzaidi ko. Ovava, i vava tumokenenanga. I dina vo kwa yeno wonsono, Nkongo miawonsono mia Kongo dia Ntotela, wakala Nkongo wa Angola, Nkongo wa Kongo RDC, Nkongo wa Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, yeno wonsono ilubokele, luiza lwatulanda, lukayananga mpe e salu kieto tupanganga mpasi vo twanata e ndinga eto ya Kikongo yenda okuntwala, twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina e ndinga eto. I dina vo ngina kaka vava yavana o mvovo kwa papa, mpasi yani mosi kadisunzula lwa wenku mbwani, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku papa, udisunzula, mvovo kwa nge wina. Kiambote, ntondele beni mu kumpana e ntangu yayi, kadi nkwa luzolo kaka, ye vo nkwa luzolo kaka azayanga vo awa tusidi yau ka i nuni-nuni ko, me kimbuta. Mbote twavananga e ndinga wakana. Ntomezayakana muna budia luyalu, muna nkumbu ya Francisco Tunga Alberto. Kansi tukumbu amenanga muna menga ma mwana Nkongo i Tunga Makanda. Mvwilu muna kanda dia Kinianga Nzinga, evo Nianga Mbengi, ngutuki mwana ngana, ne ntekolo kuna kanda dia Na Mpemba Vunda, e dia Vunda, e sala Vunda, mamonsono Vunda. Ye mvwi kuna kanda dia nkaka mpe dia Vunda. Ngutukidi kuna zunga kiki kwangu wau vo zunga kia Ndamba. Kansi muna nsi a nkulu, e Ndamba kunima ikwizila, zunga kia ngani kia Wandu, kia makosi a nsanda. E kuna mpe kwamwini kakala mbuta mosi ona wasise e masivi va nza, wawutukidi muna zunga kina, i mbuta muntu Kindulu. Siavo e mama mawonsono kilendi mo sweka ko. Nginanga kuna lumbu ya siswa, ye vo twasiswa kwa mbuta zawaenda kwau, bonso aki mbuta muntu Mavwila Makama Ntambu, aki mbuta muntu Miki Antonio, aki mbuta muntu ayingi amene fwa, ye vo avundidi kwau. Yo wenange moyo, na aki mbuta muntu Ndombele Vundu, aki mbuta muntu Faitoma, ni tuzivwidi vwa Lemba, aki mbuta muntu José Mata. Ankaka meso mavwidi vwa fwa, ankaka bo kata tena madiaka ko. Siavo, e vava tutamwene mbebe ya sake, e yeto, na luzolo lwene luvenge lwatuendinga, e moto awidi ngwe mbuta, kadi kavena muntu vova diambu ko, avo kwasilwa dio ko. I siavo, lwatoma kivula moto vova e unu, e unu, moto awidingi kwa mbuta zeto. Tondele, ingeta. Ingeta, tutondele, tufiaukidi muna toma kudisunzula. Nanga mpe nkangu awonsono uta kutulanda, batomene landa, bawidi e mpila udisunzulwidi, i dina vo tuvutwidi kikilu e funda dia matondo muna kututambula e mbokelo eto mpasi wiza mokena yo mono mwana, Kumadia Masamba, wamokena yame mwamu ndinga ya Kikongo, mfiaukidi kikilu, mvutwidi matondo mayingi. Wau twakota mu ntu a diambu ditunete vava vo, e diambu tuvovela o unu, ngikakani a Kongo, yau yoyo muna Kimputulukezo bavovele vo União Tradicional Kongo, ngikakani a kinkulu kia Kongo ku Ngola. Mambu mama tuvovela o unu kiaki, i dina vo Papa Tunga utusasila e ngikakani a Kongo. Weyi, vo lenda kutusasila o mpasi o wantu batoma zaya nki i nsasa a nkutakani a yeto a Kongo. Vovo kwa nge wina. E vava ndenda yantikila mu vova vo, vava tuwanga vo ngikakani ya Kongo, yevo ngikani a kinkulu kia Kongo, vava Nzambi twakalanga, e nza kayakala ko, kansi tuyali Nzambi kaki kadila, bosi kavanga zulu ye nza. Mu mwanda twakadila. E vava kavenge nza, muna atu antete kakatula muna ntoto, una kafula mwanda, i ngeye ye mono Nkongo. Vava tadi mosi tuyantikila vena ndele. Ina vo ndele divovelwanga vo, fulu kaka diatanga nzenza ko, a Kongo kaka diatanga. Kava diatanga mpe akwa mavangu mambi ko. Akwa mavangu mambote kaka. Ona kala ye nsadilu zambi, bonso mpandu, bonso kindoki, ona wenda kuna vididi mvimba kumoneka ko. E ndele yayi imonekene muna zunga tatu, zunga kia Zombo, zunga kia Ndamba, ye zunga kia Mbwenga. E yau mpe zunga ena ye mbanza zau ye mavata mau, Kwilu Mfuta, Kikama Ntambu, Nsoso, ye kuna yana Mbwengazi, vo Mbwenga. E vana kati-kati vavena lwa lumbu lwa ndele. Vava e wantu katunganga zinzo ko. E wantu atete mfumu Mandala, ye kaka nkumba ngudi, Eva. E nkumba ngudi Eva, Eva kakumba muntu ko. Songela, songela, vava Nzambi kavenge muntu, yani vo, e nge wange kase, mwene e kiwayi kia mfumu Mandala, yani vo, nkwenu mfwene. I mbaka kabake e lubanzi lwa tata Mandala, nde vo lwa nkulu Mandala, vene nki e nkumbu vo, e nge ikala nkumba ngudi. Wawa yendanga muna veta, kadi salu kia veta azingilanga, ele tungi vata dia ntete, dibokelwanga vo Mbanza a Kongo. E mama mambu mutoma lambula, se makala masonama, matangwa mu ndinga za mpila mpila. Nitu lolo kibeni kadi vo, e bikovola diaka mu tatamina kadi binanga. Edi adi dituku dia muntu, awo mpangi zeto kuna nsi za Mputu. E kio zunga nana avene e nkumbu Eden. Kuna nsi zau kakina ko ko, ka kwau ko mpe kwatuka muntu atete. Mpe yeto atu atete, ku zulu twakala muna mwanda. Tufulile muna ntoto a ndele. No wamonanga ke, atu muna, mu ke watuka. Wose katwazeye ko, keti ke uza ku Mputu keti kweyi. Yeto mvimba, muna ntoto Nzambi mu katubaka. Ale fudile mpeve, e mbuta zeto avangamene, i kaka Mandala. Mandala, kuna yanda vo Mandela. Siavo i zunga kiaki nzo ya ilumonanga. E ya nzo, e UNESCO mu kabake fwani-fwani kia wantu atete vete banza. Vo ndendele toma semba, lukambi, ena vo kitomene vo lwaka ko, lukembe diaka. Ingeta, Mama Samba, nda kwaku. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna toma kutusasila mama matadidi kinkulu kieto, mama matadidi yeto a Kongo. Wau, kwa yeto a Kongo. Vo tuvovele vo una tumwenene vo kinkulu kia Kongo, kia ku Ngola. Wau, vo tuvovele kaka vo kinkulu kia Kongo, kia yeto ku Ngola. Bakongo bana bena vo ku Congo RDC, ku Congo Brazzaville, ku Gabão. Oyau diaka, ku Kongo dieto kwani kaka dia ku Ngola kubatuka vo weyi, olenda osasila e nkangu utakutulanda. Akongo, konso kuna muntu unanga ye nkumbu Nkongo. Tuka ku zo nsi tenge, kansi kwatula de yo nsi yikwanga vo República Centro-Africana, Akongo. Kuna Zambia, Akongo. Kuna Guiné Equatorial, Akongo. Kuna Nduala, evo Douala, Camarões, Akongo. Mu wazunga kia nsala, eki yikanga wa kwenu vo Afrika Sahariana, zunga kia nsala. Akongo tunanga lutila nsi 80. Konda kwatanga te muna nza. Minkangu miawonso mina mu nza, akulu au muna Kongo mwatuka. Ye vata dia ntete dia mwangane muna eyani ndele, lumbu, kiana, mfinda, nate wau, kina tukala vo elala tulala zilenda monika, tulenda ko lwaka, ikwenda, ikwenda tala. E vata diati kina vaike muna Kongo, ezi muna nzanza wa Mbanza Kongo. Kansi tu, Nzambi wafididingi, kayendelingi muna luzolo lwau ko. E Nkongo vwidi ngikani za ngwizani ye Nzambi, vava mavangu mapumbuluka magilu wakila ko, zatoma fieta kana beni. Kasungunu ako, e antu pe atete akangala mu nza. Avange nlungu, mio miayenda, atu ayendanga kuna nsi ya vinda, evo ya bokila wan India, ye kuna nsi ya Amanikwa, evo Amerika, ana wonso na twateta yenda muna, kandi yo mbuta muntu yikwangwa Christophe Colomb, ka Kongo avita ko. Atete africano ankaka alanda, bonso atu ena, awa yikwangwa vo wantu, evo bantu, kansi tu, ka Kongo ko. Kadi kavovanga Kikongo ko. Mu diambu e kati kwa Nkongo, e Nkongo vwidi sinsu yole. Muna Nkongo nkumbu a nkoko. E ndio nzadi a Mwanza. Bosi muna Nkongo nsi ya ntoto. Muna Nkongo ndinga ye nkumbu ya wantu. Kansi tu makanda utuma mengi tunanga. Owena amonekene kuna yanda tuka mu zunga yetu ya nsi Angola. Nanga akwenu kuna ni ku Wambu, kuna ni ku meme, kwandi ku Bangu, nsi zawonso ni zozo, nate nkutu kuna Afrika ya Yanda, ye kuna ndambu za Tanganyika, yevo Afrika de l'Est, Tanzania, zina nsi zawonso, no? Akulu au awonso ni mu Kongo avaika. Avena muntu wayenda ku nsi a nkaka kona kavaika mu Kongo ko. Mena tusonika, se twatula, ye manaka. Muna teza kimvula antu amwangana muna nza, akatuka muna zunga yo yakala. Ye e Mbanza Kongo, e mbuta muntu ayenda dio solele dio vata. Umbi tuvilakene fioti, e wo Mongo. Yani wakala Nkongo, watuka kuna Ndimba wa zunga bokilanga kia Madimba. Bosi atombokanga, ele mone wo Mongo, e Nzambi wakembe vava lutunga e vata dia ntete. I dina dibokilwanga vo Mbanza Kongo, i tuku dia tusansu, i tuku dia wutuka ye leloka, i ngiendelo za muntu, ye mwangana kwa muntu muna nza. Mbanza Kongo, vata dia ntete diatungama va nza. E pe yani Mbanza Kongo, ya toma tala, e Nzambi kazietisa yo nto 12. Konso nto 12, konso nto yakala ye nsasa ya bundu. Mabundu mo tukwanga masambila Nzambi, mawutuka muna Mbanza Kongo, e mo masina. Mabundu 12, nto 12, makanda 12 ma wantu. Ena tutadidi muna nkanda minanga vo miakulu, owena baka kwa Kasakane wau, mu sonika mienanga, ye vova kutu vo, e kati kwa awa wana bokilwanga vo ana Isayele, i makanda 12 ma Kongo matukidi, kadi Nzambi wavova vo, izolele, isolele. I wau wakwambakidile mambu akina vo mwivi nkwa ngolo, ali awa sonekene Israel. E mama, edo kiaki kinkulu yetu, na ena tutatamana kio lunda, katusonekene kio, katuvovele kio ko. Kansi muna vovela kio diatete tutavava, Nkongo kakivisa. Kavandila vwena vwandu kiani. Wavovelenge ambuta vo konso muntu kavandila muna mataku mandi. Nge tete Nkongo. Bosi osadise mio nkangu mia nza. Sia vo e kiaki isina katulendi fwa ye ndinga Kikongo ko. Kansi bika twasisa yo bonso fwa kwa tekelo ye ana, ye tumvulu, ye tukaki-kaki. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, Papa Tunga. Tuta toma yangalala muna moko kiaki, moko kia mfunu kikilu kina, na zaya lusansu lweto lwa yeto a Kongo. Kadi yeto Akongo tufwete zibula kikilu meso, mpasi vo twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina mambu matadidi ma yeto Akongo. Tutondele kikilu muna toma kutusasila. E kiuvu kiankaka kina vo, weyi yeto Akongo tufwete vanga mpasi vo twavutula kikilu e kinkulu kieto va fulu? Kadi vo tutomene tala, una ovovele vo yeno ambuta, tufwete kutusasila o mambu mana luzayidi ma yeto Akongo, mpasi vo kadi o unu kiaki vo yeno ke luna diaka ko, yeto mpe twabaka o mambu mamana yeno lutulongele, mpasi vo yeto mpe twavana kwa wana, i una kaka tukala kwendela. Wau, o yeto Akongo, e diambu monanga vo, o yeto Akongo ke tutoma nwaninanga kinkulu kieto. E ndinga eto ke tutoma yo tulanga vana fulu ko, mpasi vo ke ifwe ko. Weyi tufwete vanga mpasi vo muna nwanina e kinkulu kieto kia yeto Akongo? Mvovo kwa nge wina, papa. Vava yamokenanga ye mbuta za wantu bonso aki mbuta muntu Pedro Vida, tata Sediangani Mbimbi, aki mbuta muntu alongi, aki tata Pedro Manuel Timóteo, aki tata José Kumenga, aki tata Mavwila Makama Ntambo, aki tata Ndo Nicolau Masaki, edi diambu avovanga. E va nza ka bazaya ndinga yankaka ko, e mwana vo utukidi muna vumu kia ngudi, ki ndinga yatete akazilanga, yadidilanga, i Kikongo. E mwana mpe, e vo se ka yatike vwanda, e yavula, ayatikilanga kuna ta, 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 ta. E tata inanga muna Kikongo. E wa yetunga, e diambu diatete tuvave zaya, meyi mainanga ma nkobo tunanga mau yeto Akongo, e nkangu miankaka mia nza, nanga mau ko, kansi tu mo matuka muna ngeye Nkongo, manata mayenda sobaziani. E diadi divita. Ye sasa diaka yazaya vo e wantu kamoningi ko, ndenda kubakila nona yole. E vava una mona Francisco Alberto. Me kizeye ko Francisco watete nani kakala. Mwivi, ndoki, Alberto watete nani kakala. Kansi tutunga nze ovo, e tunga i vanga, e tunga i ludika, e tunga i vatumuna, e tunga mu tuka ngizola, ye konso diambu ditungwanga. Konso nkumbu a Nkongo ivwidi sasa. Ena tala nkumbu bonso Masamba. E Masamba. E Masamba. Ena toma tala muna Masamba, ki mambu matalu mena mo. Ki diambu ditasisa dia talu. E tete vo kunanga ye ukasuwa, vo kunanga ye lau ko, kunanga ye moyo wa samba kwa Nzambi ko, ye sambanga ntangu zazonsono, se wakala va nza bonso e lunga evo mpepe uzunganga. E Masamba i zingila muna sambu. Ina zingila muna sambu, si wakala ye ngwizani ya mbote ye Nzambi. Si wakala ye ngwizani ya mbote ya kweno muna vata, avo zeye samba. Ena watala muna nkumbu a Mpanzu. E Mpanzu, e Nzambi muna kanda dia kulu a Kongo, i umosi Nzambi kavane e umbangu, o e umbangu zawonso atunga nzo zi munika za masivi muna Ngipiti, mambu ma mpila mpila avanga ye nlungu miasaukila nsi zankaka, ena wenda do wayuvula kete enanga muna kanda dia kinlungu, donc, i aki Mpanzu wo. Donc, ena we Nsaku, i mfumu a ntoto. Nana mindele nsonika kuna mwenene visi ya tete vo, sapie, sapie. Ka sapie, sapie ko, Nsaku a Nsaku. Donc, ena wavo Nzinga, wazinga e Kongo ye mbamba. Sa, e ndioyo ivewe e lendo kia yala, ye tume mabundu. E nkumbu beni muna kati kwa nkumbi muna e tuku, ye luwutuku ye leloku lwa Nkongo. E mena masidi tete malandanga, e wau e matoko ye ndumba ye wana, kasunguna ko mena takutukila muna nsi za nkaka. E mama kazeye mo ko, o yeto tufwete lomba. Wavunga nge Nkongo, muntu wakele muna mwanda, e Nzambi kulumuni va nza fudidi, ntoto fudidi, yeto tuvutuka diaka, twalonga ko wana, muna ndinga ntete adidila, yo tudilanga, evo yo tugiavulilanga. Ye e nzo a malongi matete ma ndinga ya muntu, i yeno kia ngudi. Kwa konso muntu wayena e mayeno ma ngudi a Nkongo, e ndinga Kikongo kalenda yo vova. E ndinga Kikongo kalenda yo vova. Kwa mulongo kayo enanga muna nsi za nkaka. Mono kuti alombele kala kwa nkwa nsi mosi wa Amerika wandombele, ke tulenda kututambule mu Ngola, bonso. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndoandele da Silva, mavimpi tutondele. Ewe, tulenda tatamena. Eh, ndolo kwaku. Ingeta. Nsi Amerika ovenge ndomba. Keti tulenda kulufidisa alongi asi Amerika, eza lulonge Kikongo. Mama Ngwa Masamba. Wayeno akimandona lusidi vo. Twatoni nzenza eza tulonge e Kikongo, kadi e Kikongo mulongwa kinanga muna nsi za nkaka, muna nzo za nkanda za tunda, muna kamba ya malongi abokilanga vo universidade. Mulongwa kinanga e Kikongo. Iwa muntu katuka kuna nsi ya Ngandalanda, eza kalonga ana yeto Kikongo. Kadi kala da kuniko. Ambuta sa tuloloka kuna yenda. Kadi yeto Akongo, kia malu kala kifwanga. Alo. Alo, mama. Alo. Ngwa Masamba, mukungu ngina. Mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba, mavimpi pe kuna kwa nkuluntu ntunga. Tutondele, mavimpi maku mpe ngwa nkazi. Oyeto pe tukaisi. Ako ngwa mbe? Vingila, vingila kifioti, vingila. Vova kwaku, vova kwaku. Ingeta, nsang'ame. Alo? Alo, vova, ngina kuwa. Ingeta, ngina kuwa. Mavimpi maku, mavimpi mpe kuna kwa nkuluntu tunga. Kiu, muna kundanda mbe. Ingeta. Tuna kulanda muna wetu awonsono. Ingeta, muna vova eziku, kiese kiayingi ngina kiau muna kwa nkuluntu una keta vovela. Muna disongele kuvo muna lusansu lweto. E tima dia mansi dio akutunanga yakala va fulu vana ndambu aku mpati yatoma kala kikilu, yatoma baka kikilu lusansu lwa luna kikilu yeto Akongo kilu mu kiese ngina kiau. Kansi wau, e mambu mena vo yeto Akongo, e mambu mayingi maiza vilulwa kwa mindele. Kadi tusidi wau twavila fioti twina. Oyeto kutunanga, tulesa kala kuvo e findambu a Kikongo tuna fiau kansi. Tandu kiaki, ndonga ya wana kikilu bena Akongo beta vilakana e Kikongo yo lusansu lweto. Kansi muna landa nkuluntu ngita kwa mina muna ko, lusansu kikilu tomino za kikilu yeto Akongo. Wau, e kiuvu kiame kia ntete kiau kati. Wa mama onso ta vova aweyi kati, oyeto mindele bivanga ko, oyeto kitusoneka kansi muna landa muna lusansu lweto ta kutu opeso wau mu kiaki. Tuna vova ko mambu masikila kikilu ma yeto Akongo, tuna sa kala ko, onko waka wilu kikilu vo, o lusansu lwandi, ofwete kala ko, una kikilu yo kimuntu kikilu muna nkati kaya. Wa nkuluntu, aweyi mambu mawonso masona makala muna nkanda vo muna vova kwani mpila yayi, kadi muna wa kikilu mu kiese kilungina, kansi nanga vutu yuvula mpe dia ko nkanda mpasi twatanganga mo diaka. Nanga malenda kala kuvo masidi muna ntu mpe tutavana mpe kwa wana, e yingi anengana. Kadi oyeto ko nga tusidi wa mambu mayingi mundele kayiza vilula. Muna vova kamo e nkumbu ya Zaire. Zaire, e nkumbu yoyo yasala kaka Zaire kansi muna landa ziku nanga nkunu sozeye e nkumbu ya Zaire akwe yatuka. I kiuvu kiame nkele kio, ntondele. Ingeta, tutondele kikilu, mbuta André. Tata Tunga, se kavutula e kiuvu kiaku. Utulanda muna musinga eto, tata Tunga se kavutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwa nge wina, tata Tunga. E diambu imvovelenge kala mu sake, oyeto Nkongo Nzambi watubakila e tezo mu mambu matatu. E Nkongo ndinga, e Kongo nsi, e Nkongo muntu, e Nkongo, e Kongo nzadi, e Kongo nsi. Kansi wau, e lolo lusansu lwawonso lwakutukama ngala savo e nani, e mbuta muntu na mbwa, Diego Cão. Ena kayiza, yuvudi kete ndionzo dikumani, mena mawonso ma luvunu. Oya wantu ngindu ayiza zau za mona, evo solola, kanda dia wantu diavila kuna nsi ya Kana. Bokilwa muna lumbu kia unu vo Israel. Vava abula nzo a Nzambi ya Jerusalem, muna mvu 70 ya tandu kieto, muna nima ngutukilu a Yesu. Wadi ni kanda vila, kazaya ndambu dayenda ko. I mvava kwiza vavi, amwene dio kanda, alweki vava mwene yuvudi atu atele vo, yayi, e ndio nzadi Kongo, awa mwene e mbuta muntu na mbwa, yevo Diego Cão. Mwene vo, e awantu twamwene. E ndio nkoko, i nzadi ya Kongo. Nzadi ya Kongo. Meme kutu ndio mbuta wavaikidi kuna simu, wavene nkumbu Zaire. Yani dia ndio mbuta Diego do, kakala kimpumbulu. Kadi e mbuta za Kongo akikadila muna yine nsi kayadi dingi. E yetu katufweni i nkumbu a Zaire ko, i nkumbu a Zaire ko, ne yeto nzadi. E nzadi kutu nzadi ya mwanza. E ntoto wawonsono kavangi Nzambi, e ndio i nzadi wantete wavitidi. Muna mwayilanga mbuta zeto, vava yenda tunga Ngipiti, Tumpa, yevo Katumpa, nsi yabokilanga unu vo Etiopia, e ndio nzadi yayela tombo dingi, nzadi ya mwanza, ka Zaire ko. E mena mawonso ne Mputulu nkandi kakala nsoki, mama mosi ma nsoki, mena kamwene ngu vena tunamika mo, awantu kwa yele vusi tamwesa mpasi. Me watovesa wo. E diantete imona dina mvovila kala muna nkumbu ya ngwa masamba. Ena tutatamene samba. Kadi kiwidi kanda dia asi Ngola ko vava yetu akala muna vita muna mvu wa 1961. Kanda dia wantu asambilanga mpasi vo Nzambi katuvana e nsi eto yabaka e kimpwanza, i nge Nkongo kaka. E mo makanda mawonso luzeye kikwatanga nkumbu ko. Kazaya wo nkutu ko ke yetu, Mputulu nkandi tanwene yandi twabaka e kimpwanza. E kio tanwene ni ka kia ntete ko. E mu pate twalombele kimpwanza, yevo muna mvu wa 1921, i mbuta muntu nani Kimbangu, Simoni Kimbangu. Yepe yani bika wantete kaude, aki mbuta muntu Tulanta Mbuta, yevo Tulanta Mbuta, aki mbuta muntu Nanza wa Mbakala, Mbiana Ngunga, anwana yo muna mvu wa 1911 na te 18. E mama kimpwanza nge kaka zeye mo, kansi na te ye wau, nga e dio bonso yetu tunamikwa zindu dia nzima. Nunzaya kaka vo Zairense, Zairense atuvangila mpasi, kinga utumbi kwa au zinanga. E dina mbote twavutuka diaka samba. Twavutuka dia samba, una unangi kuma ngwa masamba. E Nzambi wakakutuwa, aweyi tuvwanisila e lusansu lweto, aweyi tuvwanisila e kinkulu kieto, aweyi tuvwanisila e ngiendelo zeto. Kadi zau izatunga e zulu, izatunga e nza, vava Nzambi katukatudi muna nitu ya kimwanda. Kansi katuna ye diambu kumuna kutuka kweto lelo ka, kunanga i nkumbu a Zaire nau. Dosa vuse zindu kwani atukusa, zindu dia nzima. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele muna vana e mvutu, nanga mbuta ndwandele konso vana kena olende e mvutu zani, nanga obakidi, otomene yangalala mpe muna mvutu mvene. I dina vo tuna kaka vava mwa mu moko kieto vo, Ngikani a Kongo ya Ngikani a Kinkulu kia Kongo oku Ngola. Mambu tuta vovela vava, i dina vo, una uvovelenge vo, yeto a Kongo tusongesenanga e kinkulu kieto mu mambu matatu, vena nkumbu, ntoto, ye diambu dimosi diaka tuta vovelenge, kansi mbidi dio wau, kansi wau o kikilu, wau nkumbu, yeto a Kongo, muna nkumbu kwani kaka, kwazibudi kwa ku nwa ko, kansi muna nkumbu, ntoto ye ndinga, wau wo, kansi kwazibudi kwaku ku nwa ko, muna nkumbu kwani kaka, muntu kwani kaka obakidi e buku diaku, oyantikidi kala o tanga, kamwene Maria Masamba, obakisi kwani kala vo ndioyo mwana Nkongo. Wau kwa yeto a Kongo, kwa yeto ngudi za unu ye mase ma unu, katuzolele diaka vana wana nkumbu za yeto a Kongo. E nkumbu zozo nkumbu za mbi. E nkumbu za mbote ko, ke zina za mbote ko, e nkumbu za kindoki zozo. Wau, nkia longi ofwete kutuvana, yo vana, yo. E diambu tuvova vo. Konso tanga muntu. Ya, alo. Alo. Ya, alo. Kiambote kieno, Mbuta Tunga, ovo Nkulu Ntunga, yo Nengwa Masamba. Ingeta, tutondele. Mono, kisidi e kiuvu ko ekuma Mbuta Tunga, o mambu kena vovanga mu nzila kikilu kena. Kansi koma kaka nzolele kwiza kudikoma omu moko. E diambu kaka yadi kwiza budila ovo gwandile nsonso, dina vo dia ndinga eto ekuma oyeto nkangu a Kongo tuna vilanga. Kizeye ko ovo ina toma wakana. Ingeta, tuta toma ku. Diambu oyeto vana tuna vililanga ndinga eto. Fwete vovanga e ndinga eto, twayambula e ndinga za kinzenza, ekuma oyeto twa Kongo, ndinga eto Kikongo. Edi dia nzole diaka Mbuta Tunga mpe vovele dio kala, nkumbu zeto. Nze una Mbuta Tunga kavovele vo o Francisco antete ka nzeye ko, o Alberto mpe diantete ka nzeye ko, kansi Tunga tuzeye dina disongele. Tufwete baka e fu kia vana o mwana kwe nkumbu ya diambu dina ozayidi e nsasa weyi isongele. Ya nzolele mpe diaka o kwiza sasila o nkangu a Kongo, diambu diambote mpe diaka o Mbuta Tunga kavovele, dia Mpanzu yo Nzinga yo Nsaku, ediadi diambu diadi tuvovelanga vo makuku matatu malamba e Kongo. Ngizi lomba mpe kwa kweto vo tuvanga e ngolo, twasadila nkangu eto a Kongo. E diambu dia ndinga, nkumbu zeto ke tulendi dio ko yambula, kuma ediadi didisa dinwani twanga. Ekuma oyeto twavila. Vo tuvidisa kaka e ndinga eto, tuvidisa e nkumbu zeto, yeto nkangu tuvididi. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Mayingi muna kwiza koma diaka e diambu vana ntandu a mambu mama tuta mokena kaka o vava, diambote kikilu, tutondele muna mpova zaku. Una kadi nkele vovanga vo kwa Papa Tunga. Nkia longi fwete vana kwa yeto ngudi za unu kiaki, yo mase ma unu kiaki, tuzolele kaka o vana o wana nkumbu za mindele? E diambu dia ntete. Kuzobiko. Alo? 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 Diambu dia ntete difwene kwa muntu. Papa Tunga, vingila ntete, twamokena ntete o muntu utabokela. Alo? Alo? Ingeta, tutakuwa. Nsinga ke una kikilu wambote ko, mpangi utakutubokela. Bokela diaka mpasi vo twatoma mokena yaku, e nsinga uzengele. Vovo kwa nge una Papa Tunga. Diambu dilutidi kwa konso muntu unanga ye ana, konso Nkongo unanga ye ana, yevo muna nzo kalwakala lwau yevo lwatatu. Kana nkutu e nkazaku nzenza, yevo ye ana nzenza zazinga au. Ndakambingi. Alo? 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 Ingeta, alo, tutakuwa, kiambote kiaku. Kiambote kieno yeno awonso, ngiangalele, Mama Maria Nkenge otuka kumpana e nimero yoyo. Ngina nukulanda muna programa kansi bosi kaka yatule e nimero eno mu telefone ame. Nkumbu ame mono, Ntinu Nsende. I mwisi Mbanza Kongo, ngiangalele muna landa o wa salu nutasala. Ingeta. Okuswisa ngina, okuswisa ngina. Ingeta. Wau, vo lumene programa singa kumbokela, parce que mono mpe centre yazibwidi kuna Mbanza Kongo, mu diambu dia longoka yo soneka e gramática ya Kikongo. Kachele isoke miamene ko. Eyi, katwamene ko, twakinu ntete ye ntangwa kansi se tukwendanga ku mfokolelo. Oui, kansi ole natule nani, video ya numone. Kalunga. Muna programme. Vo zolele mokena yeto, vo tumene, bokela diaka momu nsinga obokele mpasi vo twatoma kubika e lumbu, wiza wamokena yo mono. Ke diambu. Ingeta vo tufokwele utubokela. Tezo dia kwa minute isidi. Wola imosi tumokenanga. E diambu ko, tia bokela, tia bokela. Ingeta, ovava vo tumene kaka, nanga minutu 20 ma minutu masala, vo tumanisi utubokela kaka. Ke diambu ko, sia nubokela. Ingeta, tufiaukidi kikilu. Ingeta. Ingeta tata Tunga, mvovo kwa nge diaka wina. Ususumune zayi vo ki diambu tukele mokenanga kuma kia? Tukele vovela mambu matadidi vo e nkumbu zeto, ngudi za unu, o mase ma unu, ke bezolanga diaka vana wana nkumbu zeto za yeto Akongo ko. Za kuma kaka zaonso, ngiantikilu a te kuna mfokolelo, nkumbu za mindele kutu kaka. Bon, ambuta zeto muna lusansu lwa tusila, diambu dimosi yatukamba vo, e konda kwa kizaya, i lufwa lwa ntete. E diambu diankaka, ku kizeye ko lufwa lwa ntete, e dilende dia kuna nima vo, nkwa e ndioyo ka kizeye ko, ka nswaswani ko ye nkwa yindu ye nkwa nkonga. E nkwa nkonga kalenda kizaya vo kina ye mvwatu ko. Kansi vo nkwa yindu ka kizayanga ko. E kiaki kisidi va fulu tunanga yeto Akongo. Mu diodio ka dia lusadisu ko kwa Nkongo mu konda zaya kana nkumbu ya vata diaku, mavata menanga mau, muna ndambu ya vata diaku, nkumbu ya kanda diaku, kise kiaku, kinkayi kiaku, zaya kana nkutu akuluntu tatu kaka muna Kongo. Makanda 12, mana Nzambi kavanga mavita e va nza, mwatuka makanda mawonsono. Ka dia lusadisu ko. Ena ka luzeye ko, lutusoneke ndinga yeto kuna masonekeno ma Ngikani a Kinkulu kia Kongo. Tuna ye nkanda misisidi mbuta zozo, na aki tata Emmanuel Kunzika, aki tata Ndombele Tadi, aki tata José Kumenda, ndonga ya aki tata, Manuel da Costa, asonekene ngana, ye nona, mambu mamengi masonamene, ka twaniemene tu ko kadi kukonda kwa ndenda. Kansi utu e lusansu tuna lwau. Ka mbote ko mu zinganga wakonda zaya mambu matatu ema. Kwa konso muntu yakambanga mo kwa ana, ye wantu ena mo muna nzo. Nki vata watukila, nki ndinga luvovanga, nki ndambu ya ntoto yina Nzambi kasesa kwa akulu waku. Vata, ndinga, ye ntoto. E yayi ina ikondolo kwa nge muntu, kitukidi kwaku se muntu kaka. Savo, e diadi, ana ka tuzolele ko, diena sile ngolo, evo e zunga kieto kia Afrika baka kio. Kadi mavata meto nkutu ka tuzeye mo ko. Diena mu vondela, muna nsoki wawonsono. Ye diadi diankaka ngina sisa vo, ndinga bonso Kingala, Swahili. Ye ndinga zankaka nkaka, zibokilwanga ma créole. Bonso Kikongo kia mono kituba. Donc, e ndinga yavita e va nza, e Nzambi kavangile muntu, i Kikongo. Bosi tutula e ndinga za makanda mankaka, zina vaika zau muna ndele. E dia diambu, nwana tufwete dio nwanina. Nwana tufwete dio nwanina, kansi nge muntu fwete yantika kadi nge tuzeye sasa. Ena vilakana, dituninanga ye telu ya talu, utubokidi. Se twakudikila mina ka tulendi vova mu fintangu-ntangu ko. E mama ko konso muntu mwana tata kazaka fwete mo zaya. E kansi twana, atumulilanga muna tata, tata. Kadi e sikola, e vunzwa nkanda ya konso ndinga, mayena ngudi. Konso ndinga wayime mayena mangudi a Nkongo, e Kikongo ka muna kio mpasi ko mu vova kio. Mbuta za wantu bonso aki tata Ki-Zerbo, aki tata Anta Diop, aki tata Georges Balandier, aki mbuta muntu Jan Vansina, aki mbuta muntu Raphaël, aki mbuta muntu ayingi. Asoneka mu kuma kia Akongo. Kansi utu, e moze inge unanga kuna nto. Kuna nto ya nani, bonso wavwele kwandi UNESCO vo, e zunga kia Afrika nani kia nsala yanda, muna Mbanza Kongo, I lufulu, evo i nkata ya lusansu lwa nza. Ka luvunu ko. Ka luvunu ko. E mama, ena katutanini mo ko. E au masonekanga bonso aki tata Elikia Mbokolo, Ki-Zerbo, Georges Balandier, ayingi, ayingi kaka. Yaki tata Teofilo Beka. Au alongokele muna minkanda miasoneka diaka mpangi ko e mindele. Kansi mo mena kuna vata diaku, makunto. Bonso mamena vovi ya lumbu, mbuta muntu kala lwa tuna. Nanga kalenda kala nsi zunga kia nani kia koko Kongo dia Kati, teme kuna Kongo dia nani dia Luba. Ena ntangu ya mambuta vavo, e lusansu, yevo nganga za zayi, enanga muna mavata meto, kafwana neke ku mbuta muntu, Albert Einstein. Ye mama toma sansu la nleke, melo ntengeye. Ena tutomene mo tala, e ya nza, e wakina vo, e yambu ta dia tuvitila, vova diambu dimosi ko, ena vila vutuka vena mpambu. E mpambu Mbanza Kongo. E nto, yani lufulu lwa nza lwawonsono lwa nsala ndimba. E mava madimba, e madimba ma kuna simu, RDC nduku, e madimba yeto tuna mau. E madimba, ngeye mono tuvwidi mo. E ndimba, dimba, Kongo na kuna dimba ko, kuvonda ko. E ndimba muntu ukange mbongo ya mbote. E ndimba, kulendi tomboka mongo ko, même ku mbizi zo zina vo za mfunu, mpakasa, nzamba, mu ndimba ntete toma dilanga, bosi kwenda tomboka. Lusansu lwawonso lwa nza kwa ngeye kwa mono lunanga. I wa ma mambu, katutoma mo longanga ivisikisa kwa ana ko. Yambula ana mu azaya nika yuvula mu konso kavama. E ngweto, sikamene, lukolele, awe mavimpi. E nsangu luwidi, e vata dinanga mavimpi, e ya lumbu we kaka. E kuna nsi tatuke we, muna zunga ya nkaka. Kadi kavena muntu ko lenda vova bonso tuwanga, ankaka tuvova ko, mono ko ndimba yigikila ko. Ankaka muna ndinga ya Putulu nkanso, kansi ko ndimba. Ena luwa kuna mavata mena kuna, Warne, Menga, Mavinga, Kahama, do, au mpe muna Kongo kwau. Ena wenda kuna Manengo so mwene nkoko sauka kunsi, kunsi. Donc, ena sauka kaka nkoko vilane. Mwana nkazi aula fumine Kongo, wa ntinu ntete a Kongo avaikidi mo, ayenda vava ntoto miau, kadi katatamina kala vena ngudi a nkazi ko. E sinsu ayenda kiau, wa ntete nakalota e kongolo nwini muna, anza di muna nkoko, keti Tshikapa, keti ki nkoko, yani vo, munu wambwene kongolo, ndwe. Lina kikilwanga vo dio Lunda. Ntoto angania, e mfumu wau Kongolo. Diwilanga Kongolo. Wantaka katamona diaka, katamona diaka ntoto ko, sinsa di kake wa nani, mbuka lunga, aya mpe mono ko wakina e zulu dibwidi, ndweke. Dituwilanga vo, Bazulu, i ma sul-africano. Sabu mama wonsono, etu kwa, e ya, e tu tusansu twawonso tuwanga tusonekena. E mankaka, a ludi yawonsono kwa mbuta zeto atukamba. Konso izolele tanga lusansu lwasoneka diaka, mbuta mosi inanga nsi Allemagne, e Leo Frobenius, se kamona vo, e mambu maze ya Kongo, ye lusansu lunakalanga lwau, ngalemi e akweni atuvane ntangu. E twalonga, e tsinga mpila nkaka ina. Me a mu kingolo abakila mo, yo wantu akele ngangu netene, mpovele kala nata mu zunga ya mpila mpila. E tsidika inanga mavimpi ko. E wavi kiata vava vutuka diaka ko yeto. Nanga vo kwa yeno lunanga mu nsi zozo luwidi kala vo e mbuta muntu Macron wavovele diambu dimosi ko. Au kasidi diaka ye lendo kia yala ko. Kina baka muna 1884, vava vangi lukutakanu ya Berlin. Kasidi diau diaka ko. Wata mingi nzambi enanga zau. Atumani saita wonso twafwa, bosi aweza wane ntoto a katu. Kansi na tuvutuka muna kinkulu kieto. E diadi Nzambi kakuvana lo ntangu ko. Tuko tula makunga wasamba. Muna ndiona nkete masamba, tutatamine samba. E Nzambi e yeto, directement kakutuwanga. E Nzambi ze kutuwa. E kimpwanza kia Ngola twalomba to, kibakamene. Kanele vo kiatekama. Ena tulomba diaka, sikila kwandi kisikila. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, tutondele, muna mpova zaku, muna mawonsono ovovele vava kikilu, ngiangalele, mayingi kikilu ndongokele mu lumbu kia unu, mayingi mpe kiazayidingi mo ko, unu kiaki ndongokele mu mvutu idi kikilu e funda dia matondo, e ntangu eto ifokokele kwandi, yavana o mvovo a nsuka, mpasi vo twafokola e moko kieto, ye vana e mbote kwa wantu batulende, ye makanda maku, mpasi vo twafokola kweto, e mvovo kwa nge wina, tata Ntunga. Diambu dia nsuka tulenda vova, eto twakwa nsambu, kadi na tulweke mu ya lumbu. Kansi Nzambi sika luta yangalala, yakulu eto ayenda, avo e ya ndinga kaisadila kaka kwa yeto ko, kansi e ana ya tekelo, ye tumvulu, alenda yo vova, pe twakune kimuntu kieto, muna ntoto mieto mia sisa kulu. Se bidi kia mvu. E tulenda vova muna ndinga mindele vo, milhares de anos. Mia mvu. E nge Nkongo se una ye ya ndinga. Eza nkaka ndinga za mazono. Zina za kinkulu zavila ne latin. Zavwa vila. E wau ngeye mono mu nkanu tunanga. Tondele kibeni. Ingeta, ingeta, tufiaukidi, mvutwidi kikilu funda dia matondo kwa ngeye Papa Ntunga, utambulwidi okwiza mokena yo mono mwana aku, ye nkangu awonsono utulende, idina vo, tufiaukidi kikilu, mfiaukidi mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wampana e fulu kiaki mpasi vo ngiza mokenenanga mwamu ndinga ya Kikongo, ye ndonga awonsono ikutulandanga, mfiaukidi kwayingi, Mfumu Nzambi kakala okuntwala mama mawonsono tuvanganga, ye tuvanga mwamu lumingu lwalu tuyantikidi. Vo Nzambi kutuvana diaka lendo, kutuvana diaka e ngolo, yo vimpi wanunga, bosi tukwiza diaka muna kia lumingu kita kwiza, twiza mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, na ntoma zolanga o vovela ko kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga ame, ndinga kikilu ntoma zolanga o vovela, imonekanga vo nga se idumbelele kansi e Kikongo, diata ntoma kio diatanga, e ndinga kikilu ntoma zolanga o toma mokenena, idina vo yeno wana ndumba, wana matoko, ngudi, ye mase, lulongoka e ndinga Kikongo, lulonganga mpe wana, o yeno luzayidi o vova ke lumonenge nsoni ko, lutoma vovanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, ndinga mbote, ndinga mazulu, i ndinga kikilu Nzambi kiongole, i ndinga Nzambi kavangile nza. Mono kiazayanga oko, wa unu kikilu ntomene baka diaka kikilu e ngolo zatoma kwiza sadila kikilu e salu mwamu ndinga eto ya Kikongo, idina vo tufokwele kweto, vo Nzambi ozola wo, bosi tukwiza diaka. Kansi o tata Ntunga, unu lumbu kia ntete kamokene yo mono kansi ke lumbu kia nsuka ko. Kwiza diaka kesinga kwiza, keza kutudikila diaka madia mambote, unu kikilu ntomene dia, ntomene yukuta, madia ma mfunu kikilu ntomene dia mu lumbu kia unu, moko kia mbote kikilu kikele, idina vo, yoyo, bosi tukwiza diaka, muna lumingu luta kwiza. Yoyo. Ekietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, iwau. Bombele meso, mwene. Isi budi matu, widi, ikonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe, eyala kulu, biza tala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe, eyala kulu, biza tala Kwenwe, e kulumbi mbi kansi Kongo diatumba.